Pamata. Lungkam. Irin mi hong mar ding. Awni hi ina Kaipeng Raikumvoi Raimela an ti. Hamarin hi Lungkam Chowdhury ta hana hi ina participate thora kan pen hong dep. Chunu te ma Raimela an thaw nangma dik pek zagin mo na ei. A dik Raimela te ira nam rin te na. Ei nam ei tu rin te. Awa dika. Mante hi Raimela hi Raikumvoi, Kumvoi ka hana rai om nung hi, hana rai a changa. Hama area rai om nung rai, hama kho rai om nung hi Raimela chang. Tu nama, tu kam nan an thaw. Ema hi den lekha Kaipeng khopui lian che mante. Ei tik ta som para don lekha. Bro, sen ka chong zong ai tina. Hema ha Raimela ei thu ha dik man hong tina. Chong i zong, WhatsApp pan tang ei muna. Nung te Hindu promote nan thaw. Gina ti kon am sen ka chu. An riming ching na men. Hamarin nangma dik te promote ei thaw mo, chunung culture promote ei thaw mo? Hindu te ei lut mo, hamala kan kal ra. Nara ja ka chu. Hong rinung te ima chong hi artherna. Karun irin me chang nung hi. Hima kami nam rinin a dom ni na. Anchu anung khat kami nam rinin a dom ni. Hang kam sang kalang hi, ei nam hi khat ning en re hi pomen lang sa ti kati chu kai te. Hama i ti lo tang, hama hi i hong nom ne pela tar kai te hi feeling ngai minga. Oh, katiang kom, oi ke kom organization ni na, am kom support ang nang, hem kom support ang nang na. Sen ka an hong tirin kinang kir thang su, ama Hindu promote nan thaw, ani kanu i bukin dan ti, ama zagin tak ma nam te na dik pek rik tar su chu. No, ka dirit ka dik pe irinin mo, asan chu YKM ka support, hema Raimela ka support i me te no he, maton he branch president he, Khosung a ki om sai na, YKA kom branch president ki om sai. Anchu hima hama zo hi khosak hi Chowdhury in hi ka in pek. Nung te hi tik den ka dik pek rin sanga de ki thiam dan chu. Na hming chang ti? Ka hming chang nung hi Pu Neisailian a. Ko jana mo? Ka ko hi Lungkam. Nama Lungkam ata awni Chowdhury ni hong su. Chowdhury kai man ta Chowdhury, Lungkam Chowdhury ki chang. Lo pham unau ngei sen ka ar lo kam tak lo om ei ti. Hima Raimela ei ti ha, a in hong sen ka ai hong ti. Hindu promote ai hong thaw an ti. Hama chang mak a, Hindu promote. Mi sinin mipui ata ko an views ko mi hong la ta. Hema ha kun din ha, Hindu tiang promote ai thaw chang mak a. Hema ai culture revive ai thaw, ai thaw tiang na i lo, ai mang sayang ai ha. I nok practice ai, ai thaw nok a chang, ai rimu na chang. Em ne ai buyu chang mak ai i rimu, ril le te tingin to ko awna ta mi ka kam tam tak hong te, awni lo NIT, amaya, awni mya kan tak na ni ki ril pek, anung program la om, zan tiang a entertainment tam tak a, na ni rimu kan ti ma Ring Ram News channel ata, unau so pui ngai, khodang tang a om ngai, a hong lo khom tam tak om nan ti, lo en ro hima Ring Ram News channel ha, oi Kaipeng channel a chang, Kaipeng ri chamak all any, Halam, Ring Ram News TV, the Halam News and Entertainment channel a chang hama, nan hong en thei, nan lo mu thei hina, a hong thei lo ngai, lo en ro, a dik lo na khom, nan comment thei, tika a sa tiang ril rang nan nom khom, nan hong comment thei, awni ha, mya nan ni kin ti pe no a chang, nan rengken, chubai, i pham.